E cumò spazi ae rubriche Gnovis dal Mont. Puntade di Gnovis dal Mont dedicade dal dut ae Argjentine. Scomencìn cul Fogolâr Furlan di Tandil, che dopo i doi agns di pandemie al è tornât ae ativitât regolâr cul gustâ sociâl furlan: polente cu lis verzis e muset i plats fuarts insiemi al tiramisù. Fondamentâl il leam cul Fogolâr Furlan di Mar del Plata, che a àn doprât a Tandil i lôr cogos. I socis plui anzians a àn cjantât Stelutis alpinis e O ce biel cjistiel a Udin, infuartint il leam tra il Friûl Vignesie Julie e lis gnovis gjenerazions. L'an prossim il Fogolâr Furlan al fasarà i siei prins 40 agns di vite e e je in cors la organizazion par celebrâ il travuart. Ancje la Famee Furlane di Avellaneda si è dade adun, cheste indreçade par celebrâ i 52 agns de fondazion. Doi i grancj avigniments organizâts intal cors di Casa Aperta. Il prin, un avigniment enogastronomic, al è stât organizât ae vilie de ricorence, intant che il secont e je stade une mostre des variis ativitâts che il Centri Furlan al ufrìs e al organize. Lis salis e lis aulis a son deventadis un percors culturâl par fâ cognossi i lavôrs dal laboratori des tradizions furlanis, la corâl dai fruts e dai zovins e dal grup di danze. I fruts, intal dopodimisdì, a àn lavorât ae realizazion dai mosaics, intant che aes fameis e ai amîs a son stâts ufierts i crostui. E par cheste sere al è dut. Gnovis al torne doman simpri ae stesse ore. Buine serade, mandi!